Arui atam pung hitharan, nawui naongarā ithum hina nawui kathara shim zangrālaga, nawui tuikhur akha khani ngasānngarum khavai railu. Vare narao lunglu mashenlu, iva khangazan anikha, nana matui ngasak khangai, kala mapung naoli khi darkar sākhala kaji chi, naraoli khatam chitheimilu da seihā sāi. Atam hi napāngli horsangkhaleiya, Jishu mingli, Amen. Shikha lukazan apsai phuya. Kakaoli latluida ringphā Christmas wui salam sāleiya. I kala iwui shimkhurwui shong einala kala rāzangda khalei nathum saikorali. Arui atam hi ina sāthaowa, ina matuithaowa da kakhanganing ningne kha, kateokha theikhui hi share sāngai vang kala ithum ngasānngarumsa kajiwui vang eina kakhanganingne. Nathumnala atamla ina set sākahaina ya, chungdala makhuimara, ithumwui apamliva khamathā speaker kaji hi, kashinao khamatui hi, lina da khamathā speaker da hānga ya, kha chiwui vang kaji maningne kha, shilāk eina, teolāk eina, kuzang khavai sāka. Ishi CC Tangbashi special number mamithuda chila cover sākhavai sāra. Ya. Next li mikhavai sāra. Christmas hi ringphāmamanda khalei thai yangda chieina. Achon thang, 24 thangva mi hiyākha makamne. Ara taida khaleili ringphāmei ngai ringphāmei yaolapai da shitsanga. Rimeikapta iwui thāda greetings khami eina ngasoda ina khayāshi, khayāshi plungki jiakha, khu hiwui, church hiwui yaokhoma kala ali otsak ngarumda khaleiya deacon board bing, program committee, ramwui khararnaobing, kala ngasotnaobing, avāva nathum saikorali ningshi kachangkhat lei. Masātheisai chilala, chihānlāk eina kala opportunity milaga ilila tamkhui khavai, shurukkhui khavai da khami hi, ringphāla ringphā, wukkhanangla wukkhanang, ili call sāralaga, Christmas mungra khalei da ngahāna ya. Ungkhavai plan leisai i hi, kha mahāngngai chi, ungra da mahāngngai chi, khipāna Ningwona ishi assistant pastor laga Sir Felix ani khanina call sāra chi, i meeting li pamsā chila, yana phone hi yanglaga, back to back call sāra chieina iwui ningli, akha ngahānra wei da. Kha pick up na masāpai chieina ina reject sāmikahaina. Then text sārasai, Christmas mungra khalei chieina i hi machukda leiya, kha aruiva confirm masārane. Chieina, achāva ungkhava program li shurukkhui ngasakngaiya da hāng chieina. Chipā chiva i arui chāngva mahāngrarphalungra kha, ungkhavaiva plan leiya da hāng chieina, ishi assistant pastor na kapi haira, masāshimit pai shimne ya. Kha kapila kapi haira, print la sāhaira, chieina ungphalungra. Ina isha, ishi shimkhurli langazek phuke, khararchanla sāphuke, seihāla sāphuke, masātheisai chilala, samphang kaki sāda, iwui vangla phākhavaine, tamkhui khavaine da i hānga. Chieina isha Longli, isha Chunlongli, isha Meilongli call sālaga kahāng tharan athumna katom miya. Kha ila December atam hiva, ot kachichāwui ringkhavai ngaranda khalei atam sāhaoda ithumna, kachichāwui ringkhavai hotnakazat sāhaokida December hiva, zingkum kapai, mi katonga vangna ya, zingkum kapai kupkasang sāhaokida ot thāda busy sākhamei chila rāpame. Chieina phaning chila arma confirmation mihailaga last hour li hi masāpaithusi jiakha da phaninglaga, ili thāda thangkha khani thangmilu da ina po chine wo. Chieina eida na machuklu seihā sālu da. Laga iwui program kateila leisaiye, ungkhavaiwui chieina, chipā chi confirm sāhaokida thākha ungda unghaola, Christmas la thāda zanglaga, zatlāk haosa da ina khamayā mikahaine. Chieina khamayā mikahai chili latluida yang cancel sākapai apongla rātālui chine, chieina i thākha machuke wo. Lakha ramnaobingna leishilāk eina, ili kachihān mang maningla, chihān kharā mang maningla, iwui convenient atamla yanglaga, nana phāmeira kaji, or khi zimiksholi khuingai khala dala khangahān yang leikashi chang chi. Kha ara first la makhuingaine, maramva first hiva, the first impression is the last impression kaji thāda. Nana mathāda masāthu kha, mathālāk eina mamirarthu kha, Christmas taida khalei zimikshobing hila maringphāpai chila ya, chieina i machuklaga, ai da khi phāmne cho, nathumli mikhangai milu da. Chieina last 2020 li, ili Christmas program li 28 li sanga, achina 27. Ina machuklaga thāda phāmeikap kaji atam khamida leira, Varena la hina chāmeira da khamida leira da shitsanga. First speaker na mathālāk eina matuihaira. Ara iwui mangāli, really arila speaker khani leida lei fie, athumna mathāmeida matuira. I hi ara program samphang chieina khayang tharan, speaker bing hili yanglaga, iwui khangarān, i kathāda ngarānsi khala, topic hi kathāda sāsi khala da phaninglaga da, athumbingli la kateoteowa idea, kateoteowa pova si kajila machuk china yang, maramva ithum kha matui khanganao khaliva sākhanā maleimana. Kha Varewui shākhi sā, Varewui tui shākhi sāki kaji, kala Varewui tui matuiki kaji hi saklāka, masākathei or mavākapai kachungkha leiya. Langmeikharda tamda khalei Varewui tui katambing vangva ina hi kaphaninga, Varewui tui tamda khaleibing vangva sākhanā maleimara da. Iva Bible shongla khikhala relate masāmana, iwui otwui shong eina chila chieina, arui matuiki kaji hi thāda mix eina matuihaora. Kha ina kaphaningli, iramli, kala ili, iwui shimkhurli chāna paiki kaji tui akha khani chi discuss sārumngaiya, ngasānrumngaiya, hili yonkahaila zangsāra, langkahaila zangsāra, mavākapaila zangsāra. Nathum saikorana seihā sāi, nganāmilu ji hāngngai. Iwui topic na Khristawui kakashung ithumwui eina theingasaksa. Ishi Bible pāmida mathālāk eina pāshokmihaira, Ephesians 4 wui 13 ina mapāluiga. Kha ina hi program hi samkaphang chitharan, ina machuklaga topic hi pailāk kaji thā chi, khava thukmeida machuk chitharan saklāka. Plus, hi mi akhana matui, kathei akhana matuisi chi, mathānāki chi topic vāshungserlaga katongali cover up sālaga matuikapai topic na. Kha i chak vāshungdava mahikharamra. Chieina Khristawui kakashung ithumwui eina theingasaksa. Thākha ara kakashung hi khikhala da kaphaning tharan, ara i hi kakashung hi shepshi tui eina kathā khala da kaphaning, kaphā sānima. Maramva, ya, hili khikha reference la mamithupda, ara iwui vangva khi text li zanglaga ngahiaosi khala ji hi sak chila. Chieina ina ishi assistant li call sāunglaga hānga, assistant pastor li. Bible katambing vangva any topic milala, athum reference chi thāda khuishokki da, athumwui vangva sākhanā maleimara, kha iwui vangva personally yang thāda reference chi mazangthuda ili machuk china, wo kathāda sāsi khala da. Chieina ina ngashan sakla sā, kachangla sālaga, social media hili thāda hiwui platform hili sālaga ina WhatsApp li status la sāi china yang kakashung kaji hi, thāda Tangkhul tui eina kakashung chi hi khalatka, shepshi tui eina kathāra khala yang da, thāda miwui opinion kathā khala kaji thāda kile sā chieina ngasotnaobingna point akha khani comment sāya. Chieina ina iwui ngasotnao akhali khangachon po china, wo chieina ana teo khangarānlaga mi, kha ana ngarānlaga khami chili ina akha pākhuilaga, iwui vang, chili ina yang chieina hipa hina nganaimeithui kaji thā chi. Kakashung chieina, the perfection dala hāngpai na, khavāt makhalei, mathāsek kahai, or outstanding. Mathāmeikharda kasā. Kha hiwui akhana eminence. Then ina hi kathum hili khayang tharan, topic hili relate sāmeikap kajipa hina eminence chi. Then hili Okay. Hili kakashung chieina shepshi tui eina khikhala hāngtharan eminence chi kathāda atungmeithui kaji or katongawuili mathāmeithui kaji, chuimeithui kaji chi. Chieina hili Khristawui kakashung ithumwui eina theingasaksa, jiakha aja ithumna Christmas mayonda khalei, iramwui eina hāngsa, jiakha ithum aja hi 77th Merry Christmas da zatda khalei. Thākha zingkum 77 ithum hi Vareshi sākahaina. Ithumna Vareshi kasā hi khiwui vang, Vareli khuikasangwui vang, or Varena ithumli moreiwui eina, tangkhamangwui eina kahorli khuikashok chiwui vang eina ithum Vareshi kasāna. Thākha Vareshi sāda zingkum 77 kashunghai akhava, ithumwui mirinli Khristawui otsak, Khristawui asak avāt hiva theingayi da i shānkhui. Kha ishina topic hi khuishoklaga matuida khalei hiwui maramva hiwui kaphaningli. Thākhava Varena aja 2023 Christmas li mapumnaobingli topic hili, kala maram hili machuk ngarum ngasakngai chiwui vang eina da leire, program committee li or kathānabingli. Hikathā tui hi kathā hāngda, hikathā topic hi kasat milaga program li kasāngnei da hi khuiye chieina. Hili yang chieina latluida zang yang chieina, Jishuwui kakashungwui mirin, Khristawui kakashungwui mirin kajili ina Google li or YouTube eina khayang tharan ya, 10 qualities hi samphang jine. Kha hili lāngda chungmeikhare, Varewui kakashung, Varewui otsak, Varewui magun hiva, na ina explain sālala makup mare. Maramva, iva mikumone, nava mikumone, ava Varene, ava khavāt makhaleine. Chieina, ini khanina compare sā tharan, ini khanina research sālala makup mare kha, ina points 10 hili yangda chieina, hi chānala paiye da kaphaningwui vang eina ina hi choose kasāne. Chili 10 points chili akhana loving, leishi kathei, ya, forgiving, humility, compassion, gentleness, self-control, patience, obedience, honesty, prayerful. The points 10 hi ina khuijine. Kha hi 10 hi mutmeikhaiki jimning ko. Point 10 hiwui lungli, iwui kaphaningli, iwui shimkhurla zangda, iram katongkhawui vang, miramla mamachukluise, okay, kha iramwui mang machukngai, iram, nawui shimkhur, iwui shimkhur, nawui society, iwui society hi eina discuss sāngai, then hili khayang tharan. Point chi katongkha darkar sāye, katongkha leisāra si chiva, ithum hi kashung kachang kadaore. Kha hi katongkha hi maleirasai chilala, iwui kaphaningli, points khani hi mang leisi chiva, kashungmeire da phaning chila. Chieina points khani choose kapangkakhui hi, khare sāda loving, leishi kathei. Ya, chieina kakhaneli prayerful, seihā sā, seihā kasā. Chieina hi khaniwui maramli kateokha discuss sārumngaiye, kateokha matuirumngaiye. Leishi hili Matthew 22:37 to 39. Jishuna ngahānkai, nana nawui Proho Vareli, na wuklung, na manglā, na ning tongtingda leishi phalungra, hina mataimeikap kaja khare ningkhamina. Kakhanea khamataiya ningkhamiva, nawui khongnainaobingli, na khalattali leikashi thāda leishi phalungra. Vare ithumna leishi khare maningne, kha Varena ithumli leikashi chiwui vang eina, ithumna la leikashine. Ina hi kasai kha khamachuk tharan, akha eina akha ithumwui Vareli wuklung ning tongtingda leishilu, hina kharene, kakhaneli, ya, kakhanea khamataiya ningkhamiva, nawui khongnainaobingli, na khalattali leikashi thāda leishi phalungra. Hithā chieina na khongnainao chieina nawui wuiya chili pamda khalei mang maningla. Ili hānglo jiakha, thāda katongkha, nawui shimkhur, nawui ngasotnao, zangser kahaine da khui. Chieina hili, arui na khalattali leishi thāda nawui khongnainaoli leishi phalungra kaji hi. Pailaga, kahāngli pailāke, kha otsak eina sāure jiakha saklāke. Laga Varewui leikashi, hiva, hithāngai, God's love is sacrificial love. Chikat khami, ya, chikat khami leikashine. Chieina ithumna Varewui eina leikashi chi makhuiranglaga eina tangda, ithumna Vareli wuklung tongda maleishiranglaga eina tangda, iwui kaphaningli, nana akhali, mi akhali leikashi, nana nashāvali, nashāvāli, nawui ngasotnaoli leikashi hi vārāoki jimaite, makashungrarki jimaite da phaninge. Varewui tuili hāngngai, love never fail, ya. Varewui leikashiva, kathāda tangda fail sākahai mangvālākmane chi. Kha ithumwui leikashiva kathā, fail sālui, sālui chi, ya. Ithumwui leikashiva mimai yanghaowe. Ithumwui leikashiva, standard or occupy, otpam, shimkhur, zakmaiwui athishurda vāthuihaowe. Maramva, leikashi chi Varewui eina marāthuda. Kala, ina arui hāngda khaleiva, leikashi chiva, arui hi Christmas mayonda khalei hila, leikashiwui vang eina khamayonne. Jishu Khristana marāpharāmisi kajiva, ithum hi mamayonmare. Kha Jishuna, Varena, mikumo ithumbingli leishina kahaiwui vang, awui nao ho chi ithumwui vang okathuili chihokharane, laga mi akha sāda rāokthui khangasak. Da mi akhawui nao akhamang kaji chi mili mihaolu si jiva. Chang nawui shimkhur, iwui shimkhur, naongarā kachungkha leilei da ya, ina arui ishāvāli, i hi thāda sacrifice sāolu, mi akhali mihaolu si jiva mamayālapai da phaninge. Chithākhamei eina nathumla nawui nao mathāda zakshi kha matheimane, kha mihaolu, khalem eina sacrifice sāolu si jiva mamayālapai. Kha Varewui leikashi chiva, chili chuimeikharda nawui ning, iwui ning eina maphaningmei kharar leikashi sāhaokida, awui akhamang kaji nao ho, chiwui vang maningla arui hili hānghaida khalei first text li, tekhamatei kazingram horhaida Jishu ithumli rāngarumda lei. Wungpam chi horhailaga ithumli rāda lei, da hi leikashiwui vang eina kharāne. Chieina Christmas mayonda khalei hi leikashi, Varena leishina kahaiwui vang eina ithumna mayonda lei. Thākha iramnaobing, nawui shimkhur, iwui shimkhur, Christmas mayonda khalei hi amingwui vang eina mayonda lei da. Kachangkhat Varewui leikashi chi shānkhuilaga, mazapkhui chieina ringphānaida, ningyāng ungnaida khamayon khalei kajila machuklung sāngai. Achiva ina thangkhang thāda attendance la mathāmeida lei. First speaker ina hāngchingva, achon thang mi hi chungkhala ringphālagala nervous tapki chi, chang thāda hi church hi puitinglaga, shirtinglaga, ayarlila pamsi jiva. Ringkaphāla ringphāre, nervous la zatre, maramva mi shākhali shākhi sāki kaji chi khangachee katringrani jida. Akhanava mi marālākluisi jiva khangatuila mamachingaimare. Ishiwui achon thangwui first speaker, 24th night wui, kha topic khikhalei liva program liva ngayā sailu. Ngayā sailumiva maningne, program singkakā chiya. Mi kachungkhala marārarmane, kasikli, kaikhana kasikli phenao, kaikhana ngalang kazārli phenao, kaikhana pheisā maringphāthu, or kazing mamathāthu, ya. Chieina mi tinao mang rāye, choir la mi mati kaphangā khalei mang rākāya. Chieina machuk chikla. 2020 li, ili atam milaga i jat, 2020, 20 December li nganinglaga shākhi, Varewui tuila matuiruihaire. Chili same experience, iramwui environment, same experience. Welcome service, mi maka, ya, 20 to 30 da leire, kayāngli 50, 60 pamre. 2023, same environment. Chieina kaphaning, miram kateiva chuisang mamanda leiye, mataikā mamanda leiye. 20, 21, 22, 23. Zingkum kathumli same environment eina leida leiakhava, iramnaobing hi mamataisangda leimane da phaninglaga, hel ukhanang jila. Mikumowui mirinli yang, katam kashi mang maningla, ot kasā, thingphungli vāda no, akha kharā no, either you have to grow or degrow. Rarsangla or suitāla. Constant eina va maleipai jila. Ithum hi mataisang kha mataisanghaira, suitā kha suitāhaira. Fix eina va malei jila. Thākha iramwui hi mataisange da hāngsi kha, suitāhaira da hāngsi khalei da khamachuk tharan, ili hānglo jiakha suitāda lei da khuingai. Chieina, taida khalei, Christmas liva, avā ava rāno, ngasotnao rāno, miwui vang maphaningla, nawui vang phaninglaga, zingkum akhali Christmas khamayonli, na seihā masākhuihaira, na ningkashi mamihaira, ya, na church li rākālaga nawui vang, mi katei vang haisālo, na shāvun shāvao chila haisālo, na khalattawui vang rālaga masot mamiyanghaira, seihā masākhuihaira dala machuk masāngaiye. Maramva iram hi, ina ngasotnaobingli khare chān sā, iram hi phānaiye, mathānaiye, mila kachungkha leiwo. Social gathering, khangareo, kayāng, arui kayāngli tālo, mi kachungkha lei, hili pamda khalei lāngmeida, kayāng ayarli pamda khaleibingna, shimli pamda khaleibingna chungmeiwo. Thākhava ithum hi ot kasā darkar sā ji. Ya, ot kasā darkar sāye, chieina katongkha, church wui kathānabing, deacon board, pastor athumna sāki ji ningyao, na i zanglaga sāki ji. Chieina hili, ot kasā chitharan, Jishu Khrista zangphungra, Vare zangphungra, awui eina, sokhami, lukhamashan, awui otsak, awui magun, awui quality chi, na iwuili leikahai tharan, nawui khongnaipā chila, shurngaihaolapai, nawui shimkhur chila, nali yanglaga, masā kasā chila, sāngaihaolapai, da phaning. Chieina ithum, Leikashi kajili ina, kateokha thāda iwui topic hili latluida ina kahāng khangai, share sāngai pava. Ithumna theiching kaji, shāching kaji yang, 1 Corinthians 13 chili, hi kharelaga wena shākahaina ya. Kha ina actually katonga maninglaga, kateokha pāshokngai. Love is patient, love is kind, love does not envy, love does not brag, love is not proud, love does not behave itself inappropriate, love does not seek its own way, love is not provoked, love takes no account of evil, love does not rejoice rejoice in unrighteousness, love rejoices with the truth, love bears all things, love believes all things, love hopes all things, love endures all things. Leikashi hiva khang, leikashi leiakha khangthei chi. Leikashi leiakha mili mayangshimara, mayuishimara, ya. Leikashi leiakha malung khanim kaji hila nawuili leihaoki chi. Leikashi zanghaiakhava mili mikpai mashimara, mili ngakhun tākhavai masāmara. Leikashi zanghaiakhava mili mamalung vāngasammara nawui vang eina, ya. Kha leikashi mazangthura jiakhava, hi katonga hili, hi katonga hi nawuili quality ngasāpai jida, nawuili iwuili otsak akha ngasāpai jida. Kha nawuili iwuili leikashi zanghai tharan hi mathang shokpaimo. Then nawui shimkhurli, iwui shimkhurli ngashan unglaga, ithumwui shimkhurli, atang points 10 chili ina kha, 10 chi katonga important sāsāra. Kha iwui vang, iwui shimkhurwui vang, kala ramnaobingwui vang, hi points khani hi meikhailala shaphaolapai da khuiya, kala hi points khani hi, quality khani hi leihaiakhava, ithum Khristawui kakashung chi khongnainaobing, or nawui ngaso kapambing, ya, ayarli vāzatlala, miramli zatlala, langphei zatlala, otsak zatlala, lairik tamzatlala, mibingna yangrālaga, o, mipā hiva ngateilui, mipā hiwui otsakva ngatei, mipā hiwui otsakva tamkhuipai, shikhuipai kaji hi mibingna shānkhuira da i shitsanga. Chieina leikashi kaji hi, atang ina khangthāda, Varewui leikashi hiva condition makhalei. Kha ithumwui leikashi hiva condition wui condition, condition wui condition. Chiwui vang maningla, nawui shimkhurli, iwui shimkhurli chingri kahai makhalei. Aja, Christmas mayon, Christmas hiva phanit phanit kathāmangli unghaoki da, chinala experience sāsākhala, pheomilu kha, experience akhamang kasā chinala shappai da khui. Phanit kachida, lungshi kida, luira phanitla, Christmas la, mi sāda hi khanite. Mangzālaga, ya, mangzālaga kayāng khareli, khonshoklaga maleimane kaji, zingkum mang vāranglei rei ram. Thākhava, ithum machuklaga khangachei darkar sāiwo. Christmas mayon, khamayon hi kachangkhatva, ningkashi khami atam, ya, Vareli phākakhui atam, Vareli hankhung atamnewo. Kha lumshilao shong eina vāhaokida, lumkhalaowui chihailuva, thāda atam chida ready. Kha hithāda Varewui tui shākhi sāusa, tamrumsa chitharanva, mi hi tanglāka. Da hi, ithumwui mirinli Khrista makazangwui vang, awui quality, awui kakashunga otsak chi ithumwuili makhaleiwui vang da leira. Chieina ithum awui kakashung mirin chi ningchānglaga, kahaolaga zatvā pamki jileithai. Nawui, Vareli sāshap pangshapna chimang mada, na ina step makhuida leikha, machāng ila ningchānga, iwui shimkhurla ningchānga, i khalattala ningchānga, da kakahao chi marāda leikha, Varela awuili pangshap leiya da, magic thāda, miracle sānganaolaga nali ngachei ung ngachei vāda masāmimara da khui. Na ina, ilila milu, ila ningchānga, ila nawui thāda sāngai, iwui einala nawui kakashunga mirin chi, mibinglila theingasakngai, mibinglila shānkhuingasakngai da, nana kapo tharan milapai, milākra da shānkhui. Chiwui vang, ithum katongana experience sāda leira, avāvāla zangda. Na i zangda experience sāiwo, miramli zatshok chitharan, khi khanaokhalei chieina, mapumnao chieina, khi impression rā, khamathā impression marāda leite. Khamathā compliment masamphangrangawo, mapumnao. Thākhava mi, kathāda hāngda, reaction hi khangachei eina ya, nana, akha hāngda nala tui the repeat kasā hi, either good or bad, khamathā or zakshina, kha chili kachungkha china zakshi. Khi introduce sāngarok, khi khanaole china mapumnao. Mapumnao, masāngailala mapumnaona ya. Mapumli pharāsanghaokida kharelaga ina kha mapumwui vang eina i chahong katāli pamda leilaga aphao sāsā china mo. Naramli va katina vang eina ya, shimlak maku mang eina theimimaraola. Iramva hithai, iramva hithai, matheilala. Okay, maunglala, chika iramva shimlakla kachungkha, mila kachungkha, lumlao theilak, thāda sāthei chang leiya. China aphao sāda kaina ya, chahong pāshili matheimilak lam tiksa chila. Naram pāshili theimimaraola ya. Katongkha, tarala tangnao kida chilila hāngshānlaga, iramva tarala hongnai ya, aga hānglaga, aphao sāsā chila. Kha iramli khaung tharan aphao sākhavai malei chi. Langso khavai malei chi. Iramli ungkazang tharan, shimlak kachungkha, miva kachungkha, kha ringda khalei otsak, ringda khalei society alungli ungkazang tharan, ina athang miwui mangāli langso kasā chi. Azing pura ta chila. Reality ungthei maman china, miwui mangāli mapumnaoda introduce sāki kaji hi confident maleithu chi. China, imang maningla leimara da shitsanga, nathum, nawui naongarābingla, na mashālila, hikathā experience samphanghaira leira da shitsanga. China, zatvākida khalei 77th zingkum Vareshi sāhaira. Ara taida khalei Vareshi hiva, ithumna topic hi khuishok kahai hi darkar kasāwui vang khuishokna. Thākha va matuilaga matāngaisa, ngasan ngarumlaga matāngaisa, kha otsak eina ngasoda sāvālaga, pheikar khamangla, maleishingaisangla, Jishuwui mangā eina leishisa. Mapheomingaisangla, Jishuwui mangā eina pheomisa. Na iwui kakashung, na iwui thangkhamei vang maningmana va ina, nana okthuida khalei, ina okthuida khalei. Nawui mirin, iwui mirin, arui leida khalei hi. Ina sākakhui maningmana, nana sākakhui maningmana, kha Varena leishina kahaiwui vang. Leikashi china katongkha cover sāhaida, thāda khatlem eina khami. China, athang Varewui leikashi hiva fail masālākmana, kha ithumwui leikashi hiva fail sāi. China, mashungwui, ithumwui leikashi hiva mikumo sāhaokida marakhali malungvātao. Ya, marakhali va tui ngaphat ngarokhaowa, iwui shimkhurwui experience hāngsa chikha, ishiwuili, i sāshimei chi chichat yamo. Nathum katongna theida leina, shimkhurwui condition mahānglaga. Ishāvāna iwui absence li ya. Dudu di si shaman. I sāshinai chi. Kha ya leishinaida, ishāvāna sāda khalei chi. Kathāda hāngra do, mei, ngachei kapai, ngachei khangasak kaji hiva iwui pāngli maleithura. Ishāvāwui pāngli maleimana, ishāmeiwui pāngli maleimana, ishāchonwui pāngli maleimana, amuiwui pāngli maleimana, Varewui pāngli khaleina va. Kha mida khalei otphun, mida khalei cross hi, deny sākhavai apong lam leimana, accept sāi. Kha leishinaida hāngkha makhanganā tharan ya, ayala malungvātnaida khikha makhaning, kha chilila akhon chuiluikahaina. Da ana phā matāmara kha thāsai chilala, masāngasakngai thuda ya, thāda leishina kahai va, khikha masāthei thuda akhon chuithuiluikahai. Iwui apānao ini khani ngasopamma. Ana ili hānga, nawui kakharar mang, da ina makharar kha ali mana kharara. Ina mahāngmi kha khipāna hāngmira da phaninglaga, mahāngmara chilala shokhaisa, mamatuimara chilala matuishokhaisa. Thāda khi sāra khala. Awui ningkhānnu, ya, awui sāngai sānu, i matheiluimana. Da hāngngaisai chilala, mik eina theilaga, thāda mamashungthura chikha, otsak mamathāthura chikha, hānghai, hānghai, hānghai china, kharar shonshon, kharar shonshonna. Kha iwui, ina phaptākakhui, khim eina da ila ya, kharar shonshon haokhala ya, da khamachuk tharan, leishina kahaiwui vang. Akhamang hao, apā sāhao, shimkhur sāhao, mathāngasakngai va. Then, ina nathumli, iwui shimkhurwui example eina hāngda khalei pāna va. Mayarna mayarli leishina kahai va, khamathā mang sāngasakngai. Leishina kahai va, mazakshingasakngaimana. Chui khāngkāmingai. Mathāmeida zatpamngasakngai. Thākha ara iramli, iramwui context eina ngazeksa. Akha eina akha makhāngkāngarokta lei. Akha eina akha makatomngarokta lei, machipemngarokta lei. Hi vātda leiakha va, ithumwuili Khristawui otsak akhala maleida leimana china va. Amingwui mang Vareshi sāda lei china. Kha hi leida leiya khava, nawuili, iwuili, nawui shimkhurli, iwui shimkhurli, Vare Khrista zanglākda leiye, kala chiwui, awui Khristawui otsak chi, iwui eina, nawui eina shokda lei. Thākha hi shokda leikha na ringphāngi, langsongi. Kha mashokda leikhava, hotnākhavai sāsai. Topic wui eina thāda divert sāung sāvālala. Yaruina, ya, iramnaobing Shinjuli leishilāk jidaiye, thāda bucket eina yang shaida leiye, kashun khangareoli jina, Shinjune da phaninglaga, nganāmilu kala, nathumna na chipemmilu da hāngai. Mahāngmarei jine kha, inala phaningkhui jida, mapumnao, da introduce kasāli vaishiye khayākha jilala. Khikha contribution masāsai jilala. Mapumnao sākachanghaokida, mapum mi pharāsangkachanghaokida. Yo, chang da miramli khavā tharan, kakahao, miramli khavā tharan, compare kasā, iram, aram da. Khangaheo tharan, iram hi tarākhali vātda leila. Kha iwui kaphaningli, hi vātda lei. Wortam rin, hāngshone, ina arui topic wui eina maningla akha Wortam rin kashiwuili akha add sākhangai pala. Ithum apam iramli tamkakhui shikakhui maleithukida, ha? Tamkakhui shikakhui maleithukida, college kahaira jiakhava. Thāda hakmahālāk eina kathā hāngdo, tarākha tamkhuihaira da phaning jida. Kha avā avā ngasotnaobing, naoshinaobing, college hiva ara ayarli shoka beginning. It's just a beginning, haokaphokne wa. Khikha Wortam rinli, okathuiwui thangkhameili ngaheosei jiakhava, college hiva haokaphokne. Kha iramliva, college kakup zangkahai hi hakmahākahaine. Thākhava, manglārin mang maningla, society jilala, kharing kharak jilala, Wortam rin jilala, vātserda leida yang. Miramli ya, thāda doctorate, engineer, college, master hi pui jine chiwui azingmiva, count masārarmane. Kha iramva chi count sālei kho chi. Thākhava tarākha vātda lei wa jina, ina hāngkhangai manava, malung athang hāngthāda, phaningvai, phaningvai jida, hila add sālākhaoke. Naongarā kachungkha leida leiye. Aya social gathering mahaophokrangkha ithum marching sālaga khayang chi. Round khani kathum chi yaorangla mangai. Thākha miva kachungkha leida lei jila. Quantity va kachungkha leida leila. Kha quality va maleithu jila. Hinaomang show up sāda leiye. Quality maleithu chiwui vang eina jila, malung kharing, malung kachāng kaji, maleithu chiwui vang eina jila, church, Christmas, hi khangachā wan kahaine wo. Hi ithumwui mirinli darkar sāye, iwui kharing kharakli, iwui manglārinli, iwui phasārinli, iwui mirin pheikārli hi darkar sāye, Vare darkar sāye, kaji hi makathei, makaphaningwui vang eina, church kāla khangachā, kālala makālala it's okay. Ya, ma nawui vangne, kha ina hāngkhangai manava, akshida rāokthuilaga nala nawui mirinwui purpose chi fulfill sālaga maokthuingaimala. Avā avābingna chungmeikharli, arui church kāda leila, chieina naoshinaobinglila, thāda add sāngai. Arui honwui thotli ya, nana katam kashili, makahaoda leikhava, nashāva, ishāvali, langmeikharda ringshilaga okthuira. Lairik lui vāsāra, ot akha sāra, akha sāra jilala, nawui kapi kathei darkar sāye na. Band singkathei darkar sāye, chieina unglaga, akhama taida leiya, service khani kathum, yang New Year vāshungda, hiliva katongkha, suiting eina, shirting eina kāsei, nawui naongarābing makāmala, leishiakha, khararlaga, shaokhangayi bing chili shaolaga, laho kālu. Athum kawui vang eina khipāna thei, akha tamkhuilaga khangacheila samphanglu thei. Samphanglākre, kharā katongkha sokhami samphanglaga, Varena sāzimilaga hānngaore kaji maning ko. Kha akshidava, thākhava, akha tamkhui chiwui vang eina, thākha church khavai hila ringphāda leide. Ili kānda leide, thākha next time la vāngai leiaru. Thākha vālui vālui jiakha, chi habit wanhaoki jila. Thā chi habit wanhai jiakha, chi awui quality wanhaore. Thākha awui quality chi wanhai jiakha, mashoilākla, awui zatvāki da khalei mirin chi, chila mathāmeikharhaore. Thākha awui eina, mibingna yangrālaga kachangkhat, Vareshi akhawui ot, Khristawui kakashunga otsak chi theimamānhaore da phungni. Chieina, arui hiwui leikashi ya, first point li hina hāngngai. Ithum akha eina akha leishingaroksa. Leikashi hina ungkha cover up sāshapa. Nana kayākha sāthei vātheilala, leikashi mazangkha aremma, aremmana jida ya. Nana matuitheilala, nana themthangmeilala, pangshap leilala, shanglala, nawuili leikashi mazangkha aremmana. Kha hi leikashi hi Varewui quality akhana, magun akhana, awui personality akhana. Thākha ithum kakashung, Khristawui kakashung mirin chi ithumwui eina theingasaksa jiakha, hikathā otsak hi sāki ji. Hikathā otsak kasā tharan, nawui eina, iwui eina, theinaoki ji. Ithum tarākha matuilala, tarākha sāthei vātheilala, ot khamatui mang eina, otsak mazangkha chila aremmana. Chieina, topic hili, Khristawui kakashung ithumwui eina theingasaksa, nawui eina iwui eina matheingasakda leiakha, nawui eina iwui eina mashokda leiakhava, ajawui Christmas hili phaningkhuilaga, zatvākida khaleiya mirin, zingkum hiliva, otsak mathāsangmamānda, leikashi eina seihā kasā hi zanghaira jiakha iwui kaphaning leikashi leihaira, leikashi chi zanghaira jiakha pheomishaphaora. Ya, pheomishaphaora, chimi theihaora, lumashan kathei hi rāzanghaora, na khalattala control sātheihaora. Na kahāng khanganā kachila rāhaora, khararnao, naoshinao matheila ya, kahāng khanganā. Ning kathar, hila shokmamānhaora. Kha, rimeikapta, chiwuivang eina points hila leikashi eina hokhaowa, maram hina mataimei thuihaowa da. Leikashi chieina katei kateila, hi katonga hi leikhavai hotnāsa da hāngngai. Points 10 hi leihaosi jiva, perfect tala hopaihaora da khui. Kha points 10 hi maleisai jilala, leikashi hi leihai, kha iwui kaphaningli leikashi hi, leikashi chieina, na iwui leikashi kachi maningho, Varewui eina kharā leikashi. Kala Khristawui eina kakhui, samkaphanga leikashi, awui leikashi khamazap, kajiwui eina kharā kaphā, kateiya following points bing hi mathang mathang shokhaora kaji. Kakhaneli, prayerful, seihā kasā. Ithum hi Vareshinao akha sāda, seihā sāphalungra. Seihā masāakhava, nawui kazat kakar atam kachida, thāda disturbance or shoikahai, tekkahai, langkahaila leipai. Masāda ina topic hi ngara samphang kharāda, i khikha masāthei thuda machuklaga, topic hi ina khangathāda pailagala sākei. Chieina iwui vangva mapaimana, ina first kasā hi seihā sāya. Ili shitsangda ramnaobingna hithāda atam khami hi ringphāya kha, i khi sāra khalem theimana, i khi matuira khalem theimana. Hapta akha chiva ot sālala ningli hi rāzang, akha sālala hi rāzang, imang zatkhala hi machuk thuihaowa. Mili ngasopamlaga matuida leilagava malaihaora. Kha mi khangateina matui phokhaida hi maphaninghaowa. Athang hili makānganingranglaga eina tangda hi iwui, thāda atam hi, topic hi machuk kapamna. Shimkhurlila khangareo zatlala machuk, shon machuktheilaga, kha ina seihā kasā tharan i hi, khi do, athangwui Ephesians 14, I'm sorry, Ephesians 4 wui 13. Ina ashi pāshokngai, latlida. Chieina ithum saikora, ithumwui shitkasangli, kala Varewui naomayarawui pongli, ithumna kathei chili khokkha sāphalungra, Khristawui kashung chaokahai chili kāngaphan khavai ithum mapung kaphā mi ngasāphalungra. Topic hi ina seihā sālaga, sorry, text hi topic va mirākahaina, kha ina athang khangathāda reference khikha maleithuda iwui vang masaklāka. Chieina seihā sāya. Ili, i ungra kaji eina tangda, ticket la naolāk eina khuiya. Day 7, i 18 li ungzanga, Delhi wui eina ya. Kha ina kakhui chi 5 days prior ya, 5 days wui mamangli khuinao jina wa. Kachāng mamangli khuipai kahailala, confirmation mihaira, ili sāsāra de, kha otwui shong eina, ishiwui otwui eina, senior bingna maungpaimara kaji hi, rātā luijihaira, i hi, athumwui, iwui ningkhān eina masāpaithu. Chieina, khikha masāthei thuda ina seihā sāya. Seihā sāya, ili unglu jiakhava hi, atam hi mida khalei hi, Varena nanei jiakhava, ili apong phāmilu, i ungga, kha iwui vang maningmana jiakhava, maunglala, pamailala kakai maleimana, kha nawui kaphaning eina vairanu da ya. Ina seihā sāya, mikahai topic chila, i matuitheini ka mamatuitheini khalem theimana, kha ramnaobingna shitsanglāk eina, chihānlāk eina, or ilila tamkhuiranu, shitkhuiranu da hikathā opportunity mida khalei hi, i ringphāya, kha i ungsāshap khavai, ili topic la kalo. Chieina, chithang eina i YouTube kathālila yang, Google kathāla yang, phone singakha iwui atam kahāng kathāli vāyang, kathā sāmānlaga hi text hi samphanga, chieina iwui vang ina kaphaning, seihā kasāwui vang eina ngahānkā khamina. Seihā kasāwui vang eina i ticket la last 11 hour li kakhui kathāna, kha thāda sāi chila, ticket hi thang thāda pung eina aman mataikā sāmo. Arui yangra, minute 5 exit sāhailaga na app li zanglaga zangyangmilu, ticket mataikā sāra. La ticket aman mataikā hi lupā 10 makui eina maningla thingthing eina mataikā sāra. Ina khi do, thing tharuk, phangā tharuk, shini eina khuikapai. Kha, kangman iwui ot mangānala confuse sāngai sākida, okay, i katonga hi chungna dala mamachukka, kha i seihā sāra, ngahānkāmi akha ungra, mangahānkāmi akha khalānaora da phaninglaga seihā sāya, ili unglu jiakha ticket la, nana best time chi milu, atam chi milu, ticket la phameikap kaji chi milu, even discount la poi. Nathum masā khalem theimana, i sāda sā chila. Chieina, laga ina plan sāda khalei hi ungshungakha, ili ungranu kajina da phaninglaga seihā sāya. Laga machān kasang lam ni mo, seihā sālaga amen kaji eina ngasoda, iwui phone khuilaga, iwui ticket kakhavai yang, MakeMyTrip, chili zanga, date hi i 19 khuira da pamsāna va. Kha, kachungana travel distance hi 9 hours, 10 hours, 14 hours, khi do state khangateili layover vāsāphara, vāngasāmphara, chili vākhangasām chili pung 7 chishat vāpamphara, katonga hi machuklaga non-stop ningchānga, Delhi to Imphal direct, Imphal to Ukhrul, iwui plan ya. Chieina, arui hi khamnalam nangai chi, check ikla da ya. Kha Vareli ina sā challenge sā china va. Arui nana ili unglāklu jiakha, I need discount ya, i discount la ningchānga, plus phameikap kaji journey chila ningchānga, shimeikap kaji atam chila ningchānga da i tuklāk eina seihā sālaga, amen kaji eina ngasoda zanga, chieina kasomna yo discount la leisā. Non-stop Imphal to, sorry, Delhi to Imphal, 3 hours 45 minutes. Hi mina, khuikahai, khuilaga malung tuktuk arui hi mung sak chu kha da ya. Kha ina hāngngai mana va, seihā kasāwui pangshap. Chieina iramnaobing, nawui ot kasā, thingphung lui khavā ranu, lairik katam ranu, seihā kasā hi mazangakha va, saklāka, ya, seihā sāphungra. Chieina nawui naongarābingwui vang, naongarābingna avā avābingwui vang, wuklung horsanglaga, ning horsanglaga, seihā masāda leikhala yangdala machuk ngasakngai. Iwui shimkhur, nawui shimkhur, hikathā mirinli seihā kasā hina mangā sālaga zatda leikha va, athangwui leikashi va automatically rāhaora. Nana maningchāng, thāda yangkharingla leishi thihaoki ji. Kha hi maleithura jiakha va, ot sāngai eina sāchitheilala, or tui eina hānglala, khavāt va leisāsangki jimai da phaning. Seihā kasāwui pongli i thāda tarākha, aya chinamang maningmana, experience tarākha sāhaira, chieina iramnaobing seihā sākha va, khangahān va ngahānkāmi tāra. May not be at the same time, thāda iwui chi va chun hong ja, sorry, jiakha thāda khutakli ngahānkāmina, kha khangatei va khutakli la mangahānkā sāmara, kha nana pokai chi, mamangmana va. Vare hi va, na i thāda malai kazar Vare maning jila. Hāngkahai chi malailaga malai khong ta khok eina thuikahai maning va. Plus, ava account katonga kahai Vare jila. Chieina nana wuklung eina, of course, po kaphā akha va mamira. Kha ning kathar eina, po akha va mira. Arui mamilapaiya. Nana 2023 li pokahai chi, maungshungsālapaiya. 24 li ungshungla honthei. 23 li nana khuktilaga seihā sākahai chi, 24 li mikha, sokhami nei jila ya. Chieina seihā kasā hili, arui polaga, arui khutak tala mangaraipaimana. Ya, polaga, sāmi, sāmi jikajina. Chithang, chi marārangkha sāla, sāmi sāmi je, every thāda piure chili, ngathor kathuili on sāshonne yang ili unglo jiakha, thāda option chi milo, option chi milo. Katei thangva, date chi 18, katonga book, 19 book, 20 li ungkha i huiyaora, shakzāle chi ungshona. Laga, hiwui vang mang leisi jiva, Christmas wui vang mang leisi jiva, i 23, 24 thālila ungre, chiwui ticket la yang thālala, ina thang hangda flight li tonge jilala, Journey hi sāngai, hamring phami. Okay. Pung 7, 8 kathā katong journey hiva chotnai. Chieina, shimeikap kaji hina, ringphāmeikap papamei, shimeikap kaji hina, amanla chungmei papamei. Kida layover chungmeikha, discount chungmeikha, direct flight, non-stop, every 30 minutes, Guwahati li technical layover sāye, chiva normal ne kha, chi makhaning direct Imphal, Delhi to Imphal, direct khikha disturbance maleikhava, 2 hours 45 minutes kazat hili, amanla chungmei papamei. Chieina, seihā sā, katei thangla sāsāya kha chithang ina hāngngai vāla thukmeikharda sā chieina, result la ngalāngda samphangei. Chieina iramnaobing, nawui ningkachāng, nawui kakahao leikha, ithum hi seihāla sāphalungre, thuklāk eina wuklung ning horsanglagala sāphalungre, athei mashoilarāre chi hāngngai. Christmas khamayon hili, matheimane khipāshi shimkhurna, khipā individual eina or family eina pamngarumlaga seihā sākhuirakle, matheimane nana katheine, na eina Varena katheine, khipāna Christmas samkaphangwui vang ningkashi milaga, thuklāk eina seihā sā tamkhuishokharakle, matheimane Varena katheine. Makhuishokrangsākha, masārangsākhava, sākhavai sāse. Maramva, topic li mikahai, Khristawui kakashung, otsak, ithumwui eina theingasakse. Thākha ina hāngkahai, points khani, points tarākha leikha chili, khanimang meikahai lat leine chili, athang chi leikashi, kakhanepa ina seihā kasā. Seihā kasā hi nawuili zangda leiakhava, nawui eina mibingna tamkhuikapai, shikhuikapai leida lei, chi hi kahāngli mayonmarei da khuiye. Mazangda leiakha, zangkhavai sāse, church kāda lei, Christmas mayonda lei hi amingwui vang masāngasakngaimane. Ithumna i thihaokida leida lei hili, Varena rāngatangkhamine, thākha ning wuklung tongda mayonngailāke. Kala hi wuklung zanglaga mayonda leiakhava, kachangkhat awui mirin chiva ringvā mamānhaore, awui otsak chi shok mamānhaore. Ithumwui ram hili, yang ara kito athang ina hāngkahai chili, magun otsak hi theingasakse chieina, leikashi eina seihā kasā chili discuss sārumhaire, kha chili langmeida, tarākha leida khuiye, thangthangwui ringda lei, thangthangwui zatda lei mirin hilila, ithum Varewui otsak, Jishuwui otsak hi, Khristawui otsak hi theingasakse jiakhava, khutakli la rāshokki jimni ne kha, teomei teomeida kazat tharan, yang, Christmas hi sakmeida khamayon tharan, Christmas li thukmeida phap katā tharan, Christmas khamayonwui kakhalat leikhamei tharan, zingkumva mathāmeire, zingkumvala mathāmeire da shitsangei, achikumla mathāmeihaire, okay, kito decoration kathāwui pongliva mathāmeihaire, da chila khamathā akaya khane, yang, zingkumva mathāmeikhavai sāse, zingkumva kashungmeikhavai sāse, kha ayarwui vang, ayarwui shongmang eina maningla, otsak, wuklung, matailāk eina wuklung eina kashungmeikhavai sāse, chi hi hāngngai. Zingkumva Christmas rāluilaga, na i Varewui sokhami samphanglaga, shankhui shankhuida, Varena lumashanmida mirin milaga, 2024 Christmas samphangluiakhava, hikathā ishina aja matuikahai, achonthang matuikahai topic, hikathābing hi ringchikat sālaga okthuikhavai sāse. Kala na i zingkumva Christmas li samphangluiakhava, mathāmeida, kashungmeida mayonse kaji hi hāngngai. Ramnaobing, mavākapei, mavākashung, chongsang mavākahai, naisang mavākahai, la tarākha tanghaire, arui hāngtāngai chili. Kha ina akhamang khanaowa sāda hāngkhangai vāna request la maningne kha i zangzangda, iwui shimkhur zangda, katonga zangserlaga, akhamang practice sāsa kajipana, Varewui eina, Varewui Khristawui kakashung ithum eina theingasaksa jiakhava, arui hāngkahai khani hi practice sāngasakngai ila zanglaga, leishi kathei, chimi kathei, kala seihā sākhami, seihā kasā, nawui vang mangla maningla, nawui shimkhurwui vangla, nawui khongnaiwui vangla, nawui ngasotnao vangla, sākhami chili tākhanar maleimara. Nana sākhami chili, mipā chi hithāda, mi akhana kahāng, nana Varena ithumli leikashiwui vang eina ithum kakashungli, ithumwui kakashung kachi thei maning ji. Kha Varena Jishuna ithumli leikashi chi, awui kakashung chi thei ji. Nana mi akhali pheokhami chitharan, nana mi akhali leishikhami chitharan, mipā chi kakashung quality chi shokki ji maning ji, kha nawui shokki ji, nawui quality chi shokki ji. Then iramli ngashan vāsā yanglaga shimkhur katonga problems leiserlei. Hi hāngchieina mayonmara da khui. Nawui shimkhurli problems maleida leimana jiakhava sokhamina. Nashi shimkhur ningshingayi, maikala eina zatngayi, kha problems leida leiakhava phaningkhuisa. Leikashi makazangwui vang eina, leikashi, mikumowui leikashi sāhaokida maningla, thāda kakai katei, yang, makhunta khangarok, makatom khangarok, hi rāshokda khalei serni. Then hi practice sākhavai sāsa, 2024 liva, Khristawui otsak chi, kachangkhat mapumnaobingwui einala theingasakngaiya, theingasaksa, ayar ngaleili, Delhi li, Mumbai li, Delhi li mi hangmati lāngda pamda leili, chungngaida yang, hangmati lāngda pamli samphangsa kajili, zimiksho, 365 days zangli, khokkha sākhuikhavai. Thangkha kaziprumlaga, phazārumlaga, worship naola sāsa, fellowship naola sāsa da khangahonli, kasor maningmana, 365 days zangva, zingkum akha zanglaga, samphang khangarok. Apam kateibing kathā khalei matheimana, Goa lila kachungkha pamda leina, lumlaolāk eina pamda leina, athum sāda lei, kam sāda lei khalei matheimana. Kha ina khangkhangai pana, ithum ramnao ayarli chila maphāngarok ji. Kachichāwui mangazar zangngarok haida. Kha hi leikashi vātkahai vang eina ramnaolila makapei ung ji leira da phaning. Leishisa jiva phāngarokki ji. Then hiva tarāli mi, tarāli ngasoi. Athumwui ramwui khokkha sā. Matheimana ramli leishingaroklaga pamkha mapam khalei matheimana. Kha ayarli jiakha va khokkha. Hithāda every season worship, fellowship laga samphang khangarok hi. Leishon jila jihaokida, katheila theingarok. Iram pāshiva Delhiwui kahāng ko. Zingkum akha leishirara, oh, nala iramnaola, oh, nala hili pamla, oh, na khi ot sā. Chithāda hāngngarokleilaga, zimiksho khavai, thākha ithum khangatei ngazekla, tam samphang ji. Kha chiakha toimeida samphangsa jiva, khararchan mathāmeida sā, akha eina akha katom ngarok, phāmeiya pong jila rāki ji. Kha ishiva, akshimang rāsamphang sāhaokida, phazāngarok, ya, ngarānkahai chi zāngaroklaga, oh, samphangmino se. Ara matheimana, ishi achonna samphangkahai hi 2024 khi atamli samphangmini khalei matheimana. Chieina, ayarwui eina ungda leikha nathum ayarli vākha, hila hāngsāngai. Ramnaobing phāngaroklaga, samphangngaroklaga, pamlu, pamngasakngai. Kali kathāda kalāngshi, kakazā kakhanang leikha, nali khipāna rākhangkhui chang ra, khipā rāra, ramnao rāra wo. Nina, iwui roommate li Singngainaowui wo kharela. Aram pāshiva, every season, thāda worship ngatei, get together ngatei, la, chia chi shu dia, chimang maningla ot kasāmila chang leiva pammi, acknowledge sāngarok sāra, respect sāsāra. Ina aling hāngla. Aring hon, aring kali kathāda hi thihaiakha. I tali tali thizanghaiakha responsibility chi nana khuilo. Iramnaobing hi maphāngarok thumo, ngachee chila, police SI khani kathum leiwo chieina. Athumli, please, sāni na athumli khararchan sālaga, iwui awunga hi, mathālāk eina khangmino da hāngkahai na ya. Nava kathā chili hāng, hāngphaphai, kaina khangphanava. Athumwui khokkha kasā chi theilaga kahao jiya. Chieina iramnaobingna, masopamlaga leishingaroka khokkha sālaga ye sāsa jilala. Iram jana kahā lu ji. Hānglu, kathāda hānglu, sakna jin chieina. Ayarli pamlaga ungda leikha, nao khavā pam chili phāngaroklu da hāngngaiya. Ramli pamda leibingnala, ramnaobing eina ramnaobing phāngaroksa. Kapeingaroklaga, leishingaroklaga, okthuikhavai sāsa. Next year Christmas rāluikha ithum phākhamei step chi, manglā, okthui rinshong mang maningla, manglā rinshonglila, phākhameiya, chuikhameiya step chili nganinglaga, mathākhamei topic la, Varena kasatmida, chuikhamei, thukkhamei ya topic la machuk ngarumkhavai sāsa chi hāngngai. Taida leiya Christmas, New Year, shimkhur katongali, ramnao katongali mahaimeiranu, ringphāmeiranu, ningshi.